Lah ko yo sapa cok uku adep non, nadeak ku lok minem cacing ngen tetanggo ti. Lah, kok bukan maye bae, namo lah dio ba nadeak ku, nio nadeak ku, coa tak bau ku kileak. Lah ade ku madeak nano dio ba lungguk cacing ba sekli, uyo ba perlu temo pas kuat. Pas ko mio nadeak ku. Mau nadeak ku musuh. Mbon nu, uleak aja kadeak ku. Gosok gigi ukurane. Lagi musuh ya. Kileak. Ade umeak nak tan. Umeak yo ba nadeak ku da, tapi teminjem kaki. Maro macem. Ah, maro ba gen. Be uku miling ko diem ae, be tadi ko namen gen. Ye, umeak nadeak ku galak meli pas ko ae, baitan. Lah, kaya no, kaya no, bagi lah. Kileak gen. Lah, kadeak, assalamualaikum. Lah, bagi lah, selek, tekan lihat tuan. Nah, bo di mak do'o jo, tu, iya, kabar. Woi, coa ko mbon usuk? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ipe jo yo? Gen mbon ukai usuk sano ku kitan. Lah, uku kan sudo mendolek uku gigai yo. Jano uku tetei kakiro dagi. Nano. Weh, coa uku tetei ya. Mau nangak. Emang mbon usuk. Coa uku lok mau nangak. Uku gosok gigi ku ne. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, Siti, asa ku tu pie lah. Woi, woi. Patut ada. Hai, Bos Jeck. Ah, oke, me je. Lembe je kadeak apa ke sikok nu ade ngukunan no. Lah be gila, tambah mbon ba do. Oh. Jano mbon kumu usuk yo yo? Woi, selek termasuk madeak tun. Woi, mama, dah. Usuk ne kan. Bener do'o ba, coa si salah kadeak. Coa si salah, do'o kakiro mbon usuk yo yo. Mbon usuk o nano o, coa si. Bukei. Kumu coa, dio coa. Jano ade bukei tiku ada. Ade bungai. Oh, ade bungai. Namun kumu pernah tmiuk bungai bangkai, pernah tmiuk yo na? Bungai usuk, coa? Nak umeak keme ade. Oi, oh, dah. Nak dio taneak bungai masai subur. Maro ba te kemliak. Lah, ipe lok te kemliak, nak dawai. Ah, dio ba. Oh, dio yang nadeak tun o, memang do'o bungai usuk o. Au dio ba da, bungai yo ba da. Gen awei ke usuk bungai yo. Kena ade model yo. Dio yo bungai yo yo, gero bungai yo yo? Jano yo yo, yo ngejut timboa. Ijai pelbeak nano yo yo, sebelum ujen kan. Ijai bungai yo nano yo, ade awei tano-tano tiak ne yo kan. Agok ba keme curiga yo, ceno gendegi bungai awei yo yo. Jano si bungai, jano si coa. Abis ujen lai nano, bungai yo goyo an goyo lai, goyo an goyo lai. Amen dio di nadeak tun bungai bangkai yo, nak lem kurun waktau 3 jam, lai ne kulo di model yo. Lok ku masai dio bungai bangkai dio, tando mbon ne mluyen, dio usuk kunei mbon. Boko tei kuliah ne dio, Pak. Ya usuk ne. Ijai o coa si tanem dio ya? Coa si tanem dio ke. Timboa dewek dio. Nah, RT keme dio ya. Kebetulan Pak RT ne ade. Ah, inilah Pak RT. Di tempat kito ni, ado tanaman bungo bangkai ni. Ado semacam bungo bangkai lah ni. Sering tumbuh iko ke, Pak RT? Ini sebenarnya bukan ditanam, tumbuh, baru tadi tahu tumbuhnya. Udah habis hujan tadi. Saya habis Isya tadi dilaporkan ada bunga ini. Saya datang ke sini, lah baun busuk. Apaan ya? Warga yang melaporkan sama Pak RT. Iya, iya, iya. Pak Samsul itu orangnya yang melaporkan. Ijai gen menurut kumu tu ke depan ne, bungai yo gero? Temnea ade dan uku min belek buliak kakiro jo? Woi, coa buliak. Coa buliak, ikan minyak itu. Kalau-kalau men tun dau lok kemliak yo. Ah, ijai buliak men tun kemliak dagi. Buliak. Berartai bungai yo bungai aneh, timboa nak negrai ite ya gi, Pak, gi. Au. Oh. Gen bungai yo bungai bangkai, bungai bangkai. Bungai bukei, baso Jang te deh. Au. Busuk. Bunuh busuk. Ijai yo pei namen do'o yo ba, kedau jam yo ba. Sebelum ne coa namen bungai yo ade. Coa namen. Coa namen. Sebelum ujen ano ade awei-awei kito tiak ne kan. Goyo an goyo lai, goyo an goyo lai. Abis ujen lai nano, lai yo kulo ne. Au. Kacam si do'o timboa ne. Kacam. Mbon sampai dasei ai dio kulo. Mo ane jo. Patut baik te ni kuat nano. Au, tadi tidak. Ko ade uku kicik nano itan. Uku namen. Nah, ade bungai yo. Siap lah. Tun dau ayok si mitan no. Agok bingung kute, agok tersinggung. Au, berat. Coa ite namen. Coa pernah sebelum ne, gina. Rupo ne bungai yo ba mbon usuk ye. Katai bungai yo termasuk bungai aneh ye, nak negrai ite timboa. Si ade bau aneh. Uku nak pio pei debat dio ba uku kemliak. Wai, bai bai dah uku kunei 72, taun bel'o. Yo ba uku ade kemliak rupo bungai ne, tugu awei dop u ne. Wai, tiba. Wai, apa sih nye ngaitan de au lap u ne. Mbon lagi usuk nye ngan giwa. Usuk nye ngan barete. Maro ba ite lah kaca ke seno. Oi, kaca seno. Namun kemudian. Bi namen ku au, au lap u na rupo ne. Kau kama ada, ada mara. Usuk lewat na. Maro ba tan dasei kenak-kenak. Ah, ijai maro ba tan. Ngobrol kecik lok kumu. Uku ala lepas kau, lepas lagi. Lah muda. Tapi bi kelmen coa padek ite, madeak kelmen, coa men bae coa ite neko minyo igai. Ijai coa ade masalah ngen ku da itan, pe bakro nu. Lah, jo kan bi kelmen, do'o men bae keme neko igai, coa, Wak. Weh, ngat mo aku weh. Madeak ne. Iba ada, Wak, men bae, do bi kelmen coa padek ngen tun kan, tamu bi kelmen nien. Uyo ba keme pamit belek bae kileak. Au. Men bae keme minyo au. Kemliak do'o bungai ulap u na. Amen tun lok kemliak bungai au keme. Au, ijai mau ku madeak ngen do ngen tun men. Pak RT, keme kute au. Au, assalamualaikum. Salam. Lah, tak tenang madeak, da itan ko, dau kulo madok ko menyebas ko ba. Gawe bungai ne. Lambung bungai uku lok usuk da no, ipe baki dek bungai ulah ba o na usuk. Ko usuk da. Senok ku bungai uku mengga ku ne kicek ku. Ya usuk. Ijai mun bilai kalau sak bilai temaga atei anak-anak ini parete anak-anak tu menyem dati tan sekli je. Au nyala. Men ko, men butang bae lutek dio. Au. Api bae.